हे भगवान, तने या के करी? इतने साला में तो इनकी सुनी थी। अगर उल्टा ही लेना था तो देने की टाल कर दे रे। इब इसने के जवाब दूंगी मैं? अर मेरी तो ताऊ जी आगे कहण की भी हिम्मत कोनी। अर ये जीजी उठेंगी, इसके आगे के कहूंगी मैं? इतनी सोची तो के हो है? अर भगवान ने जो करनी थी, वा तो कर दी। अर इब तो ताऊ जी आगे बतानी पड़ेगी। ताऊ जी, ताऊ जी। हाँ बेटा। ताऊ जी, आपका बाळक मर्योड़ा पैदा होया है। मर्योड़ा बेटी? हे मालिक, इसा कुनसे जन्म का मन्ने बुरा कर राख्या था, जो या कई साला तो आस थी, या भी उल्टी छीन ली। कुनसे जन्म का कर्जा ले सो? हे भगवान, मन्ने इसा कौन सा कसूर कर रखे है? ताऊ जी, यो रोण का टेम कोनी, तम इसने मट्टी दे आओ। अर नु कह्या करे, मरे ओड़े बाळक का मुंह मां नी देख्या करदी, अर मैं जीजी ने संभालूंगी। ठीक सै बेटी। ठीक है। तो ये भाई, मौसम भी बढ़िया हो रहा है। अरे कित देख, हाँ? बलवान है? अरे बलवान भाई, के ले रहा, कसी लेके कित जा भाई? हाँ भाई रामपाल, के ले रहा? के सै रे? मैं मेरा करमा ने रोऊं सूं, के ले रहा। करमा ने रो सै? मालिक ने कई साल में सुनी थी। हाँ। ये भी छीन लिया। अच्छा रे, यो बाळक होया था भाभी कै? हाँ, माटी दे के रहूं भाई। बलवान, या तो बहुत माड़ी बनी भाई। चलो, भगवान की जो मंजूरी सै उसने कौन टाळ सके भाई? अरे आस भी कोनी रामपाल, जो भी दवाई पाणी ते, मुश्किल तो ताळे के ताळी लागी थी। ये बात तो ठीक सै बलवान, इतने साला में तो ये आस होई, अर इब भी आंदी बाळक ने भगवान छीन लियो। फिर बलवान, एकलो क्यों चाल पड़्यो? कम से कम ने याद तो कर लिया यार भाई। अरे भाई, इस टेम में के याद करे जा सके रामपाल। चल बलवान। क्या कि याद करण की टेम सै के। कोई ना बलवान, या टेम घड़ी कर किस में आ जा। चल, गेल चलूंगा बलवान तेरे मैं। दिवा आया माटी भाई। चल बलवान, भोत माड़ी बणी बलवान। ले जा बलवान। रामपाल आड़े सी दिया कर माटी। ले बलवान, मन्ने दे कसी, तेरे पे के खुदे सै। ले बलवान, हो गया सै यो काम तो। बलवान, धीर बना भाई, नू रोने ते के काम चलेगा भाई, न्यू तू न्यू करेगा भाई, भाभी का के हाल होगा फिर, हैं भाई? या टेम तो देख, सै तो नाजुक, बड़ी मुश्किल ते टेम टिपाणा पड़ा है फिर भाई। इलाज सै रामपाल, इस मालिक आगे किसी को जोर कोन चल रहा है। मन्ने जोर तो कौन कौन चल सा रहा है? कर्म भाई? कर्म, कौन सा जनम का खोटा कर राखे है? मुश्किल तो दवाई पड़ी है तो देख बाळक होए थे, मुश्किल तो आस जागी थी। और भाई, इब एक काम बताऊं, आश्रम ते लिया भाई बाळक, और मैं देख के आया था। अच्छा। जमा छोटे छोटे बाळक सै। अच्छा। हाँ भाई, उनने माँ बाप का सहारा मिल जागा। हाँ। और तमने बाळक मिल जाएंगे। हाँ, ठीक सै राम, या बात भी तेरी। तेरी भाभी ने होश भी कोनी आई इबे। ठीक सै भाई, हाँ। यो काम तो नु है ना, इब्बे करण का सै। चल मेरे गेल, चल, आजा, पहले यो ही काम करांगे भाई। हाँ, कि सारा दिन टूट जाएगा रामपाल। हाँ, ठीक सै भाई, नु है। और तो कोई आधार कोनी म्हारे धोरे। ना, कोनी भाई। बलवान, नु है ना, कोई छोड़ गया उड़े आश्रम में, अर छोटे छोटे बाळक सै भाई, जमा बिलखण लाग रहे हैं। अर भाई, उनने जमा सहारा आ जागा। अर एक काम कर भाई, यो काम जल्दी करन का सै, भाभी ने बेरा नहीं पाटना चाहिए, नहीं तो तने बेरा है भाई, ममता में फरक आ जाया करे। हाँ, रामपाल। भाभी ने तो न्यू कहिए कि तेरा ए बाळक सै। यही कह दूंगा। हाँ, हाँ। और रामपाल, देख, तेरे ते अर मेरे ते तीसरा आदमी आगे, हाँ, बात नहीं जानी चाहिए रामपाल। ना, ना बलवान। हाँ? किसे के बीच में, अपने बीच में रह गी या बात, आपां किसे ने कोन बतावां, ठीक सै ना? ठीक सै रामपाल। ठीक सै, आ जा ता, चल लियावां। तगाजा करके चल बलवान। सुबेरे ते श्याम होगी, अर इब लग ना तो डॉक्टर आया है अर ना ताऊ जी आया है। जद जीजी ने होश आ ग्या तो मैं के जवाब दूंगी? मेरे धोरे तो कोई जवाब भी कोन देण ने। हाँ बेटी। हाँ ताऊ जी। तने कण दाई बना दियो? के बात तो होगी ताऊ जी? जिंदा बाळक हाथ में दे दियो बेटी। जिंदा बाळक? मन्ने तो इसके घणे थप्पड़ मारे थे ताऊ जी। यो तो सुबक्या भी कोनी। सुबक्या कोनी बेटी, मन्ने तो इस खातर खड्डा त्यार कर दिया था और मैं मट्टी देण की त्यारी करी ने, जिद यो एकदम रोया बिलबिलाया। बेरा नी ताऊ जी, मन्ने तो इसके घणे थप्पड़ मारे, जब ते चुसक्या भी कोनी। उड़े जाके क्यों कर रोया यो? बेरा न बेटी, फिर मैं न्यू सोची, घर ते जो कपड़ा उढ़ा के लिया करें बालक ने, वो कपड़ा उल्टा को ले जाया करे। मैं तो कपड़ा तो चादर उड़े गेर आया बेटी, फिर मेरा तौलिया में लपेट के ले आयो। यो तो बहुत अच्छा काम होया ताऊ जी। ताऊ जी, गलती किसकी है, किसकी नहीं, या बात तो छोड़ो। अर यो तो बहुत बड़ा चमत्कार होया है। मन्ने तो यो केस पहली बार सुन्या है। अर ल्याओ, मैं इसने घुट्टी घाटी दे द्यूं। हाँ, ले बेटा, दे दे। और कदे जीजी ने होश आ जा, उसने बेरा पड़ जा, छोड़ देता हूँ। हे मालिक, तन्ने खूब सुनी। नु कह्या करें, अंधे की मक्खी राम उड़ावे सै। यो रामपाल देख के मौके पे आया सै। अगर यो ना आवर ने, तो या होश में आवर तो या भी रोवार। इब ढक्या ढकाया ढोल रह ग्या। संतोष जीजी, इस बालक ने दूध दाध प्या दो, भूख लाग री है। और मैं घुट्टी घाटी बना ल्याऊं। देख, आराम ता। कैसा है? छोरा जीजी। छोरा सै? हाँ। ये देख तू, ये मना तो उससे बोले रहे। ठीक सै जीजी, ताम दूध प्या दे, मैं इस खातर घुट्टी बना ल्याऊं। ठीक सै। ठीक है। देखो रे बेटा, इबे तो नींद आई थी, अर लाइट ने भी इसे इबे टाइम जाना था। बता, आराम ते सो लिया भीतर ने, यो गर्मी में बैठना पड़ेगा। मेरा लड्डू, ओहो, ये कीड़ी और कित ने लाग गी। कितना ध्यान राख लो, कीड़ी तो बेरा ना कित ने कित ने लाग जा सै। ओ मेरी जान की सड़ी। देख तू, किस आराम तै सुत्या है। ये माँ ने बेट्टो मिलग्यो, बेट्टा न माँ मिलगी। इब बलवान तेरी के जरूरत से? आ लिए आप? आ लिया जवाई लाडम, पागल हो रही तू तो। हैं, अर मेरी जगह कोई और आ गया ना, तो उरा सारी टूम ले जाओ। उरे न बैठ जाओ पहला तो। बैठ जाओ। ना, एक बात बताओ, इसी बात क्या तै करण लाग रही सो तम? तमने बेरा है, इसी बात क्या तै करण लाग रही सो तम? यो मेरा जिगर का टुकड़ा से। अरे भगवान, कदे मैं भी तेरे जिगर का टुकड़ा होया करता। चलो ठीक सही, कोई बात नहीं, ई भी हो सही जिगर को टुकड़ो। रहण दे, घणे मस्के मारण तो। तने बेरा से मेरे बाबू के कै फोन आ लिए, वे नु पूछे हैं, "कद का प्रोग्राम करोगे तम?" उन्होंने तो सारी तैयारी कर राखी है, अर तमने किमे ज्ञान ए कोन्या। भगवान, सारो ज्ञान से, सवा महीना करांगा। अभी तारीख तिथि फला ले। मैं के फला लियो, बामण ने पूछ लियो, बता देगा वो सारा किमे। पंडित जी ने पूछा। हाँ। भाई, फलाने दिन को होड़ो से, के तिथि, उस दिन सवा महीना होगा, उस दिन के तारीख पड़ेगी? ठीक से, अर मेरी बात सुन ले, इसके प्रोग्राम में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। नु पूरी गाल ने बेरा लागना चाहिए के देख ले, छोरा होया तो इनका होया से। अरे भगवान, किसी बात करे, गाम गाम में, गुआंड में बेरा पाटेगा, भाई बलवान का छोरा होया से, रण सिंह का पोता होया से। नु तो मन्ने बेरा से, तम किसी चीज की कमी कोनी रहने दियो ना। हाँ, फिर एक बात और सुन ले मेरी, मेरी सारी सहेलियां ने बुलाऊंगी, अर सूटां खातर तैयार हो जाइए, सारी सहेलियां के सूट लेने पड़ेंगे तमने। अरे भगवान, किसी बावली बात करे, साली तो मेरी भी लागे से वे। बेरा से मने सारा। हाँ। उरे न सुन, के तो नरसी का भात का रुक्का रोळा आया था, अर के बलवान का छोरा दसोटण का रुक्का रोळा होगा। बेरा से मने। ठीक से, कर ले जो काम के से तारता। मैं जाया हूँ हलवाई धोरे। हाँ। हैं? उनने बता दियो। टेंट टेंट आलां आगे जिक्र कर आऊंगो। हाँ भाई, सवा महीना कौन दिन, वो तारीख तिथि पूछ आऊंगो, हैं, पंडित जी ने। हाँ, पहला वो पूछ के पंडित धोरे चल जाइए पहला, फेर हलवाई धोरे मंदिर में जाइए। जाऊंगो, हैं। ठीक से, इतने देखो, लाइट आ गई होगी। नाम नूम की पूछ के ना आऊंगो। नाम की तो बामण ही कढ़ा होगा, आपां के बतावां। एक बार वो बता देगा, फिर उसे अक्षर पे आपां देख लेंगे कोई बढ़िया सा नाम। अक्षर बता दो भाई, इस अक्षर पे आओ। हाँ। ठीक से भगवान फिर, हैं? जाया हूँ मैं। ठीक। देख, किसा बावला हो रह्या से, किसी चीज का ज्ञान ए कोन्या, कदे तो हलवाई का नाम लिया है और कदे बामण का नाम लिया है। सही कही है किसी ने, खुशी चीज ऐसी होवे है जी, बाजे थोड़ी सी खुशी तो बावले हो ही जावे है अपने आप। देख, मेरी माता राणी ने इसी बढ़िया सुणी है, जो इतने सालां में सुणी है, अर वो भी इसा देख हीरे वर्गा लाल दे दिया मेरे तै। चल तने भीतर सुआऊंगी, आगी लाइट भी। आजा। हाय, देख, के कर रह्या? न्हाण दे माँ। सुबह नुआया था ना मैं तेरे ताई, है? अर फेर लग गया तू। चल, उठ बैठ, रोटी खा ले पहला। मैं न्हाण दे पहला। मेरा बिट्टू स्याणा कोना, फिर देख आइसक्रीम मंगा के दूंगी मेरे बेटे ने। रोटी खा ले, फिर और नुआ दूंगी मैं, ठीक है? बैठ, बैठ। समझदार तो इब तो पहला हो रहा है, देख तू गीला हो रहा से। कोई बात ना, इतना सा आला होण में किमे कोनी बिगड़दा ना। ले, बैठ जा। बैठ, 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 बैठ। देख, किस ढाल होण लाग रहा, सुकड़े सा। टैम पर रोटी भी ना खावे। ले, उन्ने मुंह कर। देख। देख तू, किसा पाणी में बाल भिजो लिए। इसा अच्छा तेल लगाया था, बढ़िया त्यार करया था, नुआ धुआ के। पर ना, अपना आप तो और नहाना से। ले, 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 खा ले जल्दी जल्दी। भूखा ना रहा कर। अर मेरी बात सुन, गाल में ना हांड्या कर घणा, ठीक से? गर्मी पड़े है कितनी, गर्मी से जागी मेरे बेटे ने। एक तो तू मेरा राजा बेटा से। या पिस्क लागी बिनु कह के मेरे लिपस्टिक लगा दी। बेटा आराम आराम तै खावां। देखिए, बालां का के हाल करया सै यू। कितनी बार मना करया तेरे तै, गलियां में बालकां गेल ना हांड्या कर। हर कोई के घर ने जाके अर पाणी गेरी आवे है, बता। देख, देखिए, झूंकले से, मने तो नू डर लागदा रह सै, किसी के ढेरे गेरी आवे सिर में। कितना नुआ धुआ दियो, पर साफ सुथरा तो रहना ही कोन्या। के हाल करया है बालां का? या कोई सी कटिंग होवा से, हैं? अर नु कर, तेरे ताऊ धोरे जाके अर इन्ने सही करवा ले झुंडला ने, नहीं तो कैंची लेके मैं ही बैठ जाऊंगी। ए माँ, ऐसे ना करे हैं ये। देख, छोट्टा था ना जिब भी यही काम थे। अर इब ये बेरा कोनी के घाल राख्या, देखे तो बस तो जिन्ना और से पड़ रह्या है, तेरे दूसरे घर न्हाणा जरूरी से ये। तो म्हारे ढेरे कोनी है। ढेरे के कोनी कहंदी मैं? ढेरे के कोनी कहंदी मैं? ढेरे कोन्या ना, कदे मेरा मानक ढेरा है, मारा नहीं थप्पड़। ये थप्पड़ तेरे तो मारूंगी, अड़ा लग गया। कदे थप्पड़ मारया कोन्या, जिब्बे तने बात आवे से। तो मैं बड्डा हो गया, मैं ही छोटा हो रहा। फिर बड्डा हो गया तो माँ का तो बेटा ही रहोगा, आई समझ में? अच्छा माँ। अच्छा माँ। लोरी सुना दे, मैं सोऊंगा। ये अड़े सोण की जगह है, सोऊंगा। पड़ ले ढंग तै। ठीक से माँ। माँ। ठीक से माँ। अरे भगवान, के म्हं छोरे न पीटण लाग री से तू? यो काम ए ऐसे करा है। हाँ बाबू। के काम करे है भाई साहब? देख ले, ढंग तै न्हा धो के जावे सै। यारां दोस्तां गेली जा, अर उड़े बेरा कोनी किसा पाणी तै न्हा के आवे है। ना भाई, बाहर ना न्हाया कर बेटा। के करूँ, स्टेडियम में होदी है नहीं, सारे पानी उड़े, उड़े खेल ले, उड़े न्हा ले हम। देख। स्टेडियम में ना न्हाया कर होदी में भाई, बाल्टी में पाणी घाल के न्हाया कर, होदी में तीरणो आवे कोन तो चल जा होदी के म्हं। हम भाई यार दोस्त हाथ पकड़ ले हैं और हाँ। बेल भी बांध रखी है। फिर बेल छूट जा। हाँ, छूट जा। छूट जा, ना बेटा, ये गलत काम ना करे कर। ये अड़बाद करनी छोड़ दे, तने बेरा सा ना, मेरे एक ए से तू, दस एक कोनी लेके बैठी ना, जद तेरे किमे हो गया ना, तेरी माँ तो जिंदा जी मर जाएगी। माँ, किसी बात करे है? किम्मे ना हो मेरे, मेरी माँ मेरे गेली रही। हाँ, गेली रही। यो बैम पाली राखिये। मैं के सेती सेती हांडू हूँ तेरे। ठीक से माँ। अरे खड़े हो। रविंद्र, तेरी माँ सही कहे से बेटा, किमे समझदार हो रह्यो सी तू, बालक कोन रह्यो। हैं? मेरा कोन्या बाबू, मेरी माँ तो न्यू गोदी में रख, जणो बालक के सूं। ब्यान सा हो रही, तो बालक तो माँ बाप को तो बालक ही रहेगो। एक बात बताऊं, जे तू 70 साल का भी हो गया ना, अर मैं जिंदी रही, मेरे खातिर तो वो ही बालक रहेगा तू। पागल से के माँ? क्यों? मैं 1.5 साल का हो जाऊं, मेरी माँ उस टाइम भी जिंदी रहेगी। हाँ, तो फिर। 1.5 साल कोनी होता, वो 150 साल हुआ है। 150, हाँ। अच्छा, नू कोन्या कहा करे? हाँ, हो गए तो जितना पहला। माँ बाप जीवें हैं, इतने तो बेटो रहा करे। ठीक से, घणी बात ना मार। मन्नै नू बता किमे खाया से सवेर का। माँ, ये मने ना 1-1.5 महीने खातर बाहर जाना पड़ेगा। हमारे कॉलेज की है ना, स्पोर्ट्स टीम बाहर खेलने जा है। 1-1.5 महीने खातर? बावला हो रहा से के? मन्नै 1 मिनट आंख ते दूर कोन्या करया, तू 1.5 महीने की बात करे है। देख, आग लगा इसे तने जो के खेलण जा से। मेरा कोनी सुणो थी घर ने रे, भगवान के दिया ते सारा किमे से, अपने किस चीज की कमी है? ए तो माँ, रोज फोन कर लिया करूँगा तेरे तो रे। अरे बाबू, ये मैंने, तू भी जेब ढीली कर ले, कम से कम 20,000 रुपये चाहिए मने। हाँ बेटा, रुपया तेरे 20 के जगह 40 ले जा, रुपया के तेरे तो अच्छा से। अर भागवान, इब जवान हो रहे से, बाहर भीतर जाए बेरो पाटेगो, हांडा फिरी करेगो ने जिदे ज्ञान बढ़ेगो। मेरा मन कोन्या मानता किते दूर भेजण का। तो माँ एक काम कर, तू मेरे गेल चल पड़िए, तू भी खेल लिए। ना, हाँ। कबड्डी, माँ के कबड्डी न्यू करिए। रे, रे, फिर नू किमे देख ले, बराबर का हो लिया। खेल, बराबर का हो रहे से तो खेल बाल खेल लिया कर, खेल में रुचि से इसकी। चल बेटा, ठीक से, ये तो माँ का दिल से, नू ही करेगा, इसा कमजोरी होया करे औलाद खातर। तू अपनी तैयारी कर, अर चल मैं तेरे खातर परोंठे सेक दूं। परोंठे खा के फिर जाइए जड़े भी, जाके लेन खातर। फोन करदो रहिए शाम ने रोज भाई। माँ, चूरमा चूर दे ने, टींडी वाला घी का। फिर एक कान में बताणी जरूरी से? नू ही बता दे, तेरे बाबू के खुश है। के रा नू कह दे, मैं भी खाऊंगा। ना, ना। तावले आ जाओ, तावले आ जाओ। जमा भोली बात करी जा कोई। बेरा ने के बात से के नहीं, 1.5 महीने की कहा था अर 2 महीने हो गए पूरे, छोरे ने आण का नाम ए कोनी लेंदा। उसने नू कोनी बेरा, भी माँ का एक एक दिन क्यूकर कटण लाग रहा से। अर मैं पहला ही कहूँ थी, ना भेजे इसने, बोले ना, ये बाहर जाओगा, बाहर की दुनिया का बेरा लागेगा। अच्छा बेरा लाग लिया। बेरा ना टाइम पर रोटी टूक भी खा सै, कोन्या खान। खुद तो हाल हो रहा सै। अरे कम से कम एक फोन ने कर दे, भी माँ मैं ठीक सूं, मने और टाइम लाग जाएगा आण में। अरे भागवान, के बड़बड़ान लाग रही है एकली, के चिंता में बैठी है? के बड़बड़ाऊं सूं, चिंता हो रही मने छोरे की। नू कहा था 1.5 महीने खातर जाऊं सूं, और पूरा 2 महीने हो गए। कोई बात नहीं, खेलण जा रहा से। और 15-20 दिन फालतू बधा दिया हो खेल। हाँ, बधा दिया तो कम से कम एक फोन तो कर दे करा, भाई माँ, मने इतने दिन और फालतू लागेंगे। उसने बेरा कोन्या, पहाड़ जितना दिन टप्पा है मेरा एक एक। फोन आया ए कोनी से? कड़े आया से। अरे सुन, नू कहीं घाली थी ना, मैं, तू हर रोज सांझ ने बात कर ली तेरी माँ ते। के बात कर ली? बाहर जाए पाछे तमने बेरा ए से, बालक किसे हो जाए है। अपना वाली सी बात कोन्या रह रही। पहले नू कहा करते, गांव में भी किते चले जांदे नी, तो नू बता के जाया करते। अर आजकल के टेम वक्त इसे आ रहे से भागवान, कोई बात नहीं। अरे चले जा, मैंने उस बात की चिंता कोन्या ना, पर आपने बेरा है, कदे आंख्या ते दूर कोनी करया मैं। अर इब कदे पूरा गया है तो 1.5 तो भी 2 महीने हो गए, बता के करूं? खेलन गए, तुम्हारा रू करे से, घणो बालक ने बांध के भी कोन्या राख्या करे। अरे मैंने किस दिन बांध के रख्या से? उसकी हर छोटी बड़ी खुशी का ध्यान रख्या है मैंने। आई समझ में? अर मैं थारे ते कहूं थी, वो ना भेजो इसने, बोले ना, बाहर जाओ जद किमे देखेगो, सीखेगो। सीख लिया। कोई ना, कोई ना, फोन आ जाओ, शांति, आज बाट देख ली। तो तुम ए मिला लियो। मैं मिला लूंगा फोन, उड़े बैठक में छोड़ आया मैं तो। हाँ, यो काम भी कसूतो ही है। मैं कह दूंगा फोन मिलाई, तेरी माँ तो बात कर ली भाई। किसे दिन नू ना कह दिए, मैं तो उड़े ही रह गया था, भूल गया था मैं तो। अरे कोनी कहूं भागवान। के कोनी के बने, मेरा तो बस बेचैनी सी लाग री से। कोई ना, बेचैनी ना कर। बेरा ना किसा खा, किसा ना, उन्हें बेरा है, अपना आप तो कदे उसने रोटी भी ना खाई। या बात तो तेरी मैं मान ली। फिर तो रोटी खाणा हो रहे है, समझदार हो रहे है। के समझदार हो रहयो है? इतना पढ़ लिख लियो, बता। ले, यो अपना घर। आजा। भाई रुक। ये क्या हो गया? अच्छा, तारीफ लिख दे। अरे भाई, जे घर के मान गए ना, तो तू नेग नेग की बात करे है, बढ़िया पार्टी दूंगा भाई ने। ठीक से भाई, तू घरक्यां ने मना, मने तो सारे इसे मिले है, एक गाड़ी ने बिकवा के मानेंगे। अरे भाई, तू डट जा, तन्ने भाई नई गाड़ी दुआ दूंगा उसका तो। ठीक से? ठीक से भाई, कोई ना देखांगे। आ जा। माँ, बाबू, माए। आऊं। कोई भी गुनाह करना। घर आए से, घर आए से। आवाज तो रविंद्र वर्गी लागे से। रविंद्र, यो के से? के करके आया तू? नू कहा था खेलण जाऊं सूं, खेलण गया था के उड़े ब्याह करवाण? माँ, गया तो खेलने था, फिर हमारी इसी मजबूरी होगी। मैं इस तो प्यार करूँ हूँ और यह मेरे तो प्यार करे है, और इसके घर के जबरदस्ती और किते शादी करे थे इसकी, तो मजबूरी में हमने कोर्ट मैरिज करनी पड़ी। तने इसका प्यार तो दिख ग्या, इसके प्यार का आगे माँ की ममता नजर ना आई तने? अरे के के अरमान थे मेरे, सारे अरमान खत्म कर दिए तने। अरे तेरा बाबू यो मंडासा मार मार के बेरा ने किस किस की बारात में जा रहा से, अर किसा के बोलण जोगी कोनी छोड़ी तने तो। नू बता, कोई गाल के पूछेंगे, के जवाब दूंगी? जब मान ले तेरी मजबूरी होगी, कम से कम एक बार फोन करके बता तो देंदा कि माँ, या बात से, मैं अपना आप अपना हाथ ब्याह के लिया आऊं। अर तने बेटा, कोनी तने यो अच्छा काम कोनी करया। फिर एक बात बता मने, मेरे केड़े 10 एक बेटे बैठे हैं, जो तेरा नहीं तो मैं और ने ब्याह ल्याऊंगी? के करया तने यो? एक बार कम से कम सोच तो लेंदा। माँ, चाहे किम्मे कह ले, चाहे मार चाहे छोड़, या चाहे मेरी गलती लगा ले, चाहे कुछ भी लगा ले, लेकिन या मेरी सब ते बड़ी जिंदगी की खुशी है। और देख, आज तई तूने मेरी हर एक खुशी पूरी करी है, तो इस खुशी ने पूरी कर दे और इसने अपना ले। के कह है? गलती कर दी? बेटा, गलती कोनी या, इसमें तने तेरी माँ का सिर ही उतार दिया, शर्म तो झुका दिया, जो किसे ते भी ना उठ सकदा इब यो। माँ, देखे जा, जो तेरे दिल में दुख उठ रहा है ना, वो सुख में बदल जाएगा एक दिन। माँ का आशीर्वाद ले ले और बाबू का भी ले ले। रहण दे, जो तेरी खुशी इसमें है ना, मने मंजूर है, कोई दिक्कत कोन्या। अर इसकी जात का, बिरादरी का किम्मै बेरा कोन्या। तू इसका गेली खुश है, ठीक है, तू इसने अपनी लुगाई मान सके, पर मैं इस घर की बहू स्वीकार कोन्या करूँ इसने। माँ, जात पात ते कुछ ना होंदा, मन मिले की बात होवे है। अर हम एक दूसरे ने पसंद करण लाग रहे, अर एक दूसरे ने बिना जी ना सका माँ। बस। कितने ना जवान, या ठीक बात से ना कहूँ। बेरा है मने, है यो कोनी बोलदा, के तेरी जुबान बोले था। डट जाइए, हम नाड़े बारणे में खड़िया रखेगी। तो माँ, ये बात भीतर भी बतला सके से। लेकिन चल माँ, भीतर ले चल, वो सुन अपना सामान जो सब प्रोग्राम करने को करना दूर है, जाए। वो भी कर सका हाँ। माँ, मान्या हमने गलती करी है, हमने बता देनी थी। पर इस गलती ने तो हम सुधार सकां ना। बस, सुधर ली। तमने वा गलती करी है जो किसे के सुधारण तै ना सुधरे। ठीक है, अर तने ब्याही आई ने एक घंटा भी ना होया, अर तेरी जबान इतनी चाल्लै है मेरे आगे। देख ले, थनू का मेरी खुशी है, ठीक से तेरी खुशी है तो। घट जा भागवान, पढ़े लिखे बालकां ने भीतर ले जाणा दूर रहा, रामायण गाण लाग गी। आ जा बेटा। बाबू, माँ नै समझाइए थोड़ा। माँ समझ रही, साजो समझ जाए। हाँ, सुन तो। ले, इब तो खुश है ना तू? जो तेरे तै वादा करा था, पूरा कर दिया मन्ने। तमने तो वादा पूरा कर दिया। इब आपनै नू लागे है, अक माँ बाबू मान जाएंगे? हाँ, मान्ने क्यों नहीं गे? एकलौता औलाद हूँ उनकी। मन्ने तो लागदा कोनी। अर बाबू तो के बेरा मान भी जावे, पर माँ तो छो आड़ी दिखा है, या तो कदे भी ना माने। स्याणे, बाबू की तसल्ली कोनी, लेकिन माँ का दिल कति मोम वर्गा है, 2 दिन में पिघल जाएगी, देख लिए तू। देखियो कदे आपण, मन्ने तो नू लागे, गलती तो ना कर दी है। किसी बात करे सुनीता, आपी गलती क्यों करेंगे? प्यार करया है, और जो अपने वादे थे वह निभाए हैं आपी। जो प्यार करना और वादे निभाना गलत है, तो तो मान लूंगा कि गलत है, आपी शादी करी गलत कर दिया है, लेकिन आपी जिंदगी भर जीना साथ है, मरना साथ है। तो फिर गलती कड़े तो हुई अपनी। तो माँ बाबू मानेंगे जब भी तो होगा, इब ये ना मानेंगे तो फिर नू बता दो। अर माँ की बात भी तो सही है, इसके भी तो अरमान थे, इसके भी तो सपने थे। एक ए तो बेटा है, धूम धड़ाका तै ब्याह के ल्यावां अगली ढोल नगाड़्यां तै, अर इब आपां ने जो करया है, वाई बात अपनी खुशी खातर आपणे माँ बाप की खुशी मार दी। तो सुनीता, आपणी भी तो मजबूरी थी, तेरे घर के और किते रिश्ता करते, फिर आपी कदे मिलने कोनी पाते। चलो कोई बात ना, छोड़ो इन बातां ना, इन बातां ना लेके पड़ांगे ना, तो किमे आणी जाणी कोन्या। नुकर इब आगे नू देखो, आपन करणा के है, माँ बाबू क्यूकर मनाणे है, इस घर में खुशी क्यूकर लेके आणी है। इब नू थोड़ी ना कि दूसरा बेटा बहू दूसरी को उसने खुशी दे देगा। माँ बाबू तो आपन ही राजी राखणे हैं ना, अर इनकी सेवा करणा भी अपणा फर्ज है, आपां ही करांगे। हाँ, बस तू यो कर लिए, इनकी सेवा पाणी दाऊं करी जाइए। अर देख, वो के करेंगे, अच्छा, सारे मान जाया करें, थारे घर के मान जाएंगे, म्हारे घर के मान जाएंगे, समझ गई ना? ठीक से। हाँ, आजा आराम कर। दिनों दिन गर्मी बढ़ती जा से। अरे बलवान। अरे भाई, राम राम, राम राम। बहुत दिन में मिला भाई। हाँ। के ज्ञान से? बढ़िया भाई, राम घर परिवार में मौज से ना? हाँ, सब मौज। अपणी सुणा। सुनाऊं तो मैं तो ठीक सूं भाई, पर बाकी एक उलाहमा दूंगा भाई तने। दे यार, रामपाल, उलाहमा को रखियो तो देखो तू, उलाहमा की कौन सी बात से? उलाहमा तो साए भाई, मन्ने सुनिया था छोरा ब्याह लिया, अरे मेरा का कोई जिकरा ए कोनी। अरे रामपाल, के छोरो ब्याह लियो, छोरो बाहर पढ़या करदो रामपाल। अच्छा। तने बेरो से टेम वक्त किसो आ रहो से। ना, वा बात तो ठीक से। अरे छोरा ने करवा ली कोर्ट मैरिज, मेरा भी 70 सुपना अधूरा रह गया रामपाल। अच्छा रे। हाँ। अरे कोर्ट मैरिज कर, तने बेरो से आजकल टेम वक्त कौन सा आ रहा से। चलो कोई बात ना बलवान, हाँ। मन माड़ा ना करे। ना, मन माड़ो कोन्या करूं। हाँ। चलो घर में बहू तो आ गी। हाँ, बहू आ गई रामपाल। कदे न कदे बहू के हाथ की चाह पी आवांगे। हाँ, चाह तो कदे न कदे के, चल भाई रामपाल, चाह चलो, पानी तो ना अच्छी बात करे से। इब तो बलवान मैं किसे काम जाके आऊं सूं। नू से रामपाल, या तेरे कारण मेरी जगमग जगमग हो रही से। बस बलवान, इस बात ने उरे डाट दे। ना तो मैं तने उस दिन मिल्या, ना तू मन्ने मिल्या। हाँ। इस बात का दोबारा जिक्र नहीं होना से। ठीक से ना? या बात उठ गई ना, तो कांधां के भी कान हो से। हाँ। जे किसी ने सुण ली, तो बलवान दिक्कत हो जाएगी। ना, और तो रामपाल, मैं तने बेरो तेरे तूर में बतला लिया, और तो तीसरे ने बेरो भाभी ठीक से घर पे? हाँ, सब ठीक ठाक से। चलो, परिवार में मौज से? हाँ, सब मौज, अपना भी मौज होगी ना? हाँ, जमा मौज। बाकी बहू सुथरी आ रही होगी? हाँ, बहू सोहणी आई से। चलो, चलो, बढ़िया। छोरा भी न्यू है, बढ़िया पढ़ाई करे है। हाँ। और आजकल के तने बेरा है बलवान, पढ़ाई करे पाछे बालक आपके पसंद की ले आवें। हाँ, हाँ, या तो सही। या तो कोई समाज में आजकल बड़ी बात कोनी। ना कोई बड़ी कोनी रामपाल, आपका लेवल के हिसाब ते देखे से, इतनो पढ़ो लिखो छोरो से, इतनी पढ़ी लिखी छोरी देखे से। बस बलवान न्यू से ने, सुथरी ढाल तेरी सेवा हो जाओ, कोई आंट कोनी भाई। हाँ। बात से, वा होगी, वा होगी, इब आपण सुथरी ढाल निभ जाए ना। हाँ, वही सबसे अच्छी बात। सबसे अच्छी बात से। ठीक से, कित जाके आया से? खेत कानी गया था रामपाल। अच्छा, अच्छा। मैं मार आऊं चक्कर। तने बेरो से बटाई ने दे राखे, फिर भी आपको डोलो संभालणो अच्छो हो से रामपाल। बलवान, के जरूरत है? इब तेरा छोरा जुआन हो रहा है, आप संभालेगा काम नै। अरे नू से हाड गोडा कोनी जुड़े रामपाल, आए जाऊं से आते खेत का बहाने। ना, या बात तो ठीक से। हाँ। चलो ठीक से बलवान। हाँ, ठीक से। आजा घर कानी चालां। फिर आऊंगा, चलो एक दो दिन में मारूंगा गेड़ा। ठीक से। तो मैं घणा तमाचा है। ठीक से भाई। ठीक से बलवान। ठीक से। चलो, मालिक ने खूब सुण ली बलवान की भी। वो दिन था जिस दिन देख बलवान जावे था। चलो, मालिक इसके चेहरे पर न्यू ही खुशी राखी जा। देख ले स्याणा, यो बन्नो ल्याके बिठा तो दी। किते लुगाइयां ने मुंह दिखाण जोगी कोनी छोड़ी ना। वे घरां आवे सै इसका मुंह देखण ने। अर या बनड़ी, कदे किमे पहरी पावे, कदे किमे पहरी पावे सै। इसके धोरै तो ढंग के लतड़े भी कोन्या पहरण खातर। अरे भगवान, पढ़ी लिखी बहू सै, पढ़ी लिखी बहू इसे ए फैशन में चाल्या करें। के फैशन में चाल्या करे है? फैशन शहर में होवे है, यो गांव सै। कोनी, आजकल शहर गाम एक रखे सै। हाँ, लुगाइयां में बैठो जिब बेरा लागेगा ना। चार ताने तो लुगाइयां मेरे ते मारे सै। मेरी सुण ले, मालिक ने मुश्किल तो ताला ताली लगाई सै, अरे छोरा का घर बस जाण दे। ओहो, मुश्किल तो वो के बात होगी, छोरे में के कमी थी? कमी कोनी थी, यो छोरा बेरा ना और किमे सोची जागा ना, सारियां ने इसकी गेल पड़ी रहा कर। बस रहण दे, इसकी खुशी में मन्ने अपनी खुशी देख ली ना। मन्ने बस स्वीकार भी कर ली, पर इब तो ढंग ते रह ले ना, इब तो मैं कहूँ वो काम कर ले। छोरे ने कह दे ना, समझा दे। समझा दिया, मन्ने तो लागदा कोन्या ने यो भी समझावेगा किमे। तम भी है ना, मेरी बात मान ल्यो, ये बात अच्छी कोन्या सै। मानूं, चढ़दियां ढांड कोनी घाल्या करें भगवान। के कोनी घाल्या करें, मन्ने तो इसके रंग ढंग ए अच्छे कोनी लागदे ना, जिब देखो बेरा कोन्या। सब चीज अच्छी। ओ भाई, उरे ने आ। हाँ माँ। आ जाओ। बैठ जा। बोलो माँ। एक बात बता मन्ने। हाँ। मानूं सूं, तन्ने तेरी पसंद ते ब्याह कर लिया, तेरी खुशी थी, तन्ने नू कही माँ मेरे ते हर एक छोटी ते बड्डी खुशी तन्ने मेरे ते दी सै। तेरी खुशी खातर मन्ने मान लिया, स्वीकार कर ली, पर उसने ढंग ते समझा तो दे। के हो गया इब? उसने के कर दिया? तन्ने बेरा ही कोन्या के कर दिया? उसके जो ये लतड़े पहरे सै, यो कोई ढंग सै लतड़े पहरण का? तो आजकल सारी छोरी पहरें हैं, इसने पहर ली तो के बिजली पड़गी? बस रहण दे, तेरे ते कहूँ ना उतना काम कर ले। जब मैं तेरी मानूं हूँ ना तो थोड़ी बहुत मेरी भी मान ले, अर सुथरी ढाल समझा दे इसने बिठा के। माँ, मैं इसके फार्म भर राखे हैं, इसका नाम लिस्ट में आण वाला है, नौकरी लगेगी, इतने रुपए ल्यावेगी बिंदाड़े दिन। ओ भाई, ये जोड़े तेरे आगे हाथ, मैं तो नौकरी तन्ने भी कोनी लगवाऊं थी, इब या नौकरी करेगी के? नू बता किस चीज की कमी सै अपणे घर में? तो माँ ठीक सै, नौकरी आजकल सै कित और इसने मिलण लाग रही है। और ऊपर तो है ना, इसकी माँ ने इसके ऊपर बहुत घणा खर्चा लगाया था। माँ बाप का सपना है, उन्हें कितना खर्चा लगाया उसकी पढ़ाई पे, वो भी चाहवें हैं कि उनकी बेटी बड़ी नौकरी लागे, और वो इस तरह बात भी करण लगे, वो राजी बाजी हो रहे हैं। वाह बेटा वाह, तन्ने उसके माँ बाप के सपने दिख गए। अर उरे तन्ने म्हारे दोनों ते जिंदा लाश बना के बिठा राखे हैं, म्हारे सपने ना दिखे तन्ने? अरे नू कह्या करदे, नू सुणी थी मन्ने के ब्याह पाछे औलाद बदल जाया करे। मन्ने यकीन ना था, पर तन्ने आज विश्वास दुवा दिया मेरे ते के साची कह्या करदे वे। माँ, मैं के थारे ते न्यारा बैठा हूँ? थारे धोरे रहूँ हूँ, अर थारी खूब सेवा करण लाग रहे हैं हम। इबे तो और खराब माटी करणी रह रही सै भगवान। अच्छा, अर इसी सेवा का के करां रे, जिब तू म्हारे कहण में ही कोन्या। तेरे ते कहवां किम्मे सां अर करे तू किम्मे सै। हे मेरी बात सुण ले कान खोल के, बहू होवे है घर की, घर का चूल्हा चौका संभालण की, ना के बाहर जावे, बाहर के काम करे। जे अपणे घर में किमे कमी हो ना, तो मैं राजी राजी लगा द्यूं अक कोई बात कोन्या भई अपणा घर खर्चा चाल्ले है। पर नू तो देख, कहंदा कुआंदा घर सै, तेरे बाबू की इज्जत सै इस गांव में। तो माँ, खेती में के हो है अपणे? नौकरी लगेगी, अच्छी तनख्वाह होगी, हमने म्हारा भविष्य भी बनाना है। एक मिनट डटिए, एक सेकंड रुकियो, तू नू बता मन्ने, नू कह खेती में के हो सै? आज तक तू नू बता दे मन्ने के तन्ने वा चीज कोन्या मिली? तन्ने मुंह ते काढ़ी ना, उसते पहलां तो समझ जाया करदे के बेटा तया चीज, कोई बात नहीं, तू बोल ले ना, मन्ने बेरा सै। चाहे वा 10 रुपया की हो, चाहे वा 10 लाख की हो, तन्ने मिली है के कोन्या मिली? तो माँ पहलां भी तीन थे, तीन ते चार हो गए, तेरे के चार ते छह भी होंगे। मेरी सुण रै, चार ते छह भी होंगा। माँ बाप तो नू सोच्या करें भाई, छोरो ब्याह दियो, सुख हो जागो। इसने नौकरी भी घाल दी, अर तेरी माँ की मेरी खराब माटी रही जागी। घरां काम कोनी के? तो बाबू सवेरे शाम आके काम कर लेगी या। भाई सवेरे शाम कोनी बने घर का काम, इतनो इतनो सारे दिन चाले ही जा घर को काम। दिखे है काम करण वाली मन्ने। मकान में बुहारी काढणी, पोछा करणा, रोटी पोणी, कपड़ा धोणा, थोड़ा काम हो सै घर में? स्यामी है ना माँ, मन्ने खुश देख के राजी कोनी, मन्ने ढंग देख लिया। अच्छा। आज तेरे ने या बात होगी? अर मैं तन्ने खुश देख के राजी कोन्या? शाबाश बेटा, या ही उम्मीद थी मन्ने तेरे ते। जा, बतला ले अपणी बन्नो गेली। ठीक सै, तम चा चू पी ली थी? जहर ल्या दे हमने तो, जिस तरीके की तेरी बात सै ना। दो दो घूंट। उसते तो न्यू जी करे है, जहर पी ल्यां तो ठीक रहवांगे। ठीक सै ना। भगवान, ठीक कह सै तू। देखा? तो ब्याह बस हो गई, बदल गई तो कोई। मैं के कही थी, किसे स्याणे माणस ने ना न्यूए कोन्या कही, काले लत्ते आली गेल ना, जे है ना तो औलाद माँ बाप की ना रहती, उसके इशारां पे चाले सै। किसे आदमी सही कही सै, बड़ली माँ ने छोड़ के नी छोटली माँ ने पकड़ ली। ठीक सै भाई, मैं तो बस नू देखूं हूँ भई यो खुश रहे, इसकी खुशी में मेरी खुशी है। बाकी नौकरी वाला काम तो कोन्या अच्छा लागदा मन्ने। इलाज के सै? तेरे मेरे कोई हाथ की बात कोनी। हाँ, कित की तैयारी? अरे यो के सांग सा के पहर राख्या? कपड़े पहर राखे माँ, सांग क्यों था? अच्छा, ये कपड़े सै? तेरे ते कितनी बारी समझा दी, अपणे ये कोनी चालें ना जो तू पहर के खड़ी सै। आड़े का रीति रिवाज कोन्या ये। तो इसमें मन्ने कुणसा के दिखा दिया? कपड़े तो पहर रही हूँ। तो सूट सलवार भी पहर ले, साड़ी बांध ले, यो जरूरी था खुखणिया फसाणा तन्ने? सूट सलवार मैं ना पहरया करती माँ, मैं यही पहरया करूँ। अच्छा। कित जाऊँ, वो मैं थारे ते बताण आऊँ थी, क्योंकि मैं बाहर जाऊँ थी और वो फार्म भर के आणा था अर कुछ मन्ने बैंक में काम था। के बात है, जिब मन्ने छोरे ते सारी बात बता दी, थारे समझ में कोनी आती के? अरे तो पहले इतनी जबान चालण लाग गई तेरी मेरे स्यामी? माँ, जुबान की के बात होगी? मन्ने तो बात बताई है ना। एक ए साल होया सै ब्याह ने, एक साल। तन्ने बेरा है, तेरी उम्र में जिब हम ब्याह के आए थे ना, एक साल की तो छोड़, दो साल ताईं नू सासू के स्यामी ते नू स्यामी भी कोनी निकड़या करदे, के भई या कड़े नू ना देख ले। माँ, वो टाइम दूसरा था अर यो टाइम दूसरा है। ना बेटा, टाइम कोन्या बदल्या, इंसान बदलग्या और इंसान की सोच बदलगी। नू कोनी देखदा भई स्यामी कौण खड़्या है, कौण नहीं, छोटा सै कि बड्डा है, बस कैंची की ढाल जबान चलाणी आवे सै। तो स्यामी आले ने ना दिखे तो मन्ने क्यूं दिखे? किमे घणी ना बोले। अरे ओ ज्ञान के भंडार, यो ज्ञान तो मेरे ते देवे ना, अर अपनी गृहस्थी संभाल ले, उसे में फायदा है तेरा। माँ, किसी माड़ी बात करण लाग रहे हो? घर गृहस्थी संभाली जब्बे तो एक साल हो गया, नहीं तो कदे की चली जांदी। अर स्यामी बोलती कोन्या मैं, आप बुलवाण लाग रहे हो। अर मैं आपकी इज्जत करूँ हूँ, ठीक है? हाँ, ठीक सै, जिसी इज्जत करे बेरा, दिखे है मन्ने। हाँ, पधारो। तम कौण है? तू बेबे। बेबे? तेरे ते मिलण आई थी मैं। फिर फोन भी ना करया तन्ने, फोन कर देती। बस मैंने सोची बेबे ने सरप्राइज दिए। तन्ने तो खूब सरप्राइज दिया। सै कौण या बेबे, बेबे लाग री सै? माँ, मेरी बेबे है या। मौसी, तू इतनी क्या ताती तावली हो रही है? बेरा था मने। होगी शुरुआत। इबे तो बेबे आई सै, पाछा भाई आओगा, पाछा माँ बाप आवेंगे। अर के काम आई सै, वो बता दे। मौसी, मेरा एक पेपर है और वो पेपर देकर मैं चली जाऊंगी परसों। कल का मेरा पेपर है। मौसी इतनी पागल कोन्या, ना आंधी, सारा किमे दिखण लाग रहा है। पेपर का तो बहाना सै, पहला पेपर का बहाना लेके आ लिए, फिर उरा दियो पेपर, बाद में कोई छोरा पसंद करियो। देख, मेरे तो एके था, वो तेरी बेबे ने पसंद कर लिया, ब्याह करके आ गई। आस पड़ोस में... बात करे तू? बात सुन ले। पसंद करना रही। बीच में नहीं। माँ। और गाल में घणे सैं, कोई एक आधा पसंद कर लिए और ब्याह कर लिए। माँ। फिर अपने घर के ना सारा नूना बिठा लिए ल्या के, अर फिर म्हारा रास्ता घर ते बाहर। के बोलने लाग रहे हो? किमी सोधी है के, अक मैं के बोलण लाग रही हूँ? हाँ। थारे घर में रिवाज है के कोई मेहमान घर ना, उसकी बेइज्जती करणी होया करे, चा पाणी ना पूछ्या करे? सारा किमे पूछ्या करे, पर ढंग से रहो ना जिब। तो ढंग से एक बात बता, तू इस घर में चल ब्याह के आगी, नहीं तू या कड़े जावा रे, कड़े पेपर दिया रे। अरे बाहर कोई होटल दोटल और घणी जगह सै, उड़े रह के दे जा रे पेपर अपना, उरे गड्ढना जरूरी था के? ठिकाणा ना माँ, जब्बे आई है या, अगर ना ठिकाणा होता ना तो बाहर भी रूम ले सकती है या, ठीक है? मौसी, और छोरी बाहर रहंदी सुथरी लग गई, फिर नू कह देंगे छोरी बाहर रहवे है। ओहो। हमें कह दोगे फिर यह बात है। तैं बोले है? अरे, हैं नू कह छोरी बाहर रहंदी सुथरी लगेगी। यो एक देख, नमूना तो तेरे सामी खड़या सै, बाहर रह थी, जिब्बे तो वो मेरे आला छोरा पसंद करके ल्याया है, यो और के घर ते ल्याया है इसने? चल पूजा, बाद में जाऊंगी मैं, चल चाह पाणी प्या दूंगी। चाय पाणी पिया दूं, पर किसने के दोष दे दे, निकम्मी औलाद ही तो काम की कोन्या। बस मेरी बहू तो पढ़ेगी, नौकरी जज लगा ले इसने, लगेगी, भाजेगी तो सही एक दिन, मने बेरा सै, और चली जाएगी तो रांध कटेगी। ना, कती मौज में कट रही है अपनी जिंदगी तो। खूब दाऊ तरियां कट रही है तेरी तो मौज में। एक मिनट करूँ भाई। या इज्जत है के तेरी घर में? आस्ते बोल ले, फोन पर था, के हो गया? सही कहन लाग री हूँ, आज तक क्यूंकर बोल रही हूँ? आज तक चुप रहन्दी आई हूँ मैं, अर आज तक सब बर्दाश्त करती आण लाग री हूँ। के था यो, तेरी माँ का बोलण का तरीका था? मेरी बाण आई थी, क्यूंकर टाइट के पड़ी है? कोई ना, माँ का स्वभाव थोड़ा कड़वा हो रहा है फिर। यो कौन सा स्वभाव हो गया? आज तक स्वभाव ही ना बदला उसका। तो के हो गया फिर? के बिजली पड़ गई किमे कह दी तो? एक कान तो सुन, दूसरा तो काढ दिया कर। अच्छा, इज्जत वाजब ना होती उसका। बेबे, मेरी वजह तू जीजा ने क्यों डांटा है? मत चल दूं करा। ना साली, क्यों जाओगे? रुक, दो चार दिन फालतू रुकिए, पेपर दे आराम से। ना जीजा, मेरी फ्रेंड आ री है, मैं उनका धोरै जिस घर में इज्जत ना हो ना, उड़ा रुकना बेफिजूल की बात होया करे। अरे स्याणी, मां तो तेरे कोई बात टाली है के? माँ ने किमी कही है, मैं तो किमी ना कही किसे ताईं। या ही तो बात है, अक तू किमी कहंदा कोन्या, किमी कह देंदा ना तो सर पे कोनी फैला, ठीक? अर ब्याह करके ल्याया, जब के कह के ल्याया था, अक कती महारानी बना के रखूंगा, या ही इज्जत है के इस घर में मेरी? तो आराम तो रखण लाग रहा हूँ, कोई ना माँ किमी कह दे है, मैं किमी कहता तो एक दो दिन की बात हो ना तो भुगत ले, रोज रोज की टैं टैं कोनी सुणी जा मेरे पै। अर चल मेरे तक कहवै थी, अर आज तो मेरी बाण ने इस तरीके तै बोलण लाग री थी। कोई ना, मैं माँ तै बात कर लूंगा। और के बात कर लोगे? के बात कर लोगे? मन्ने नू बता दो ना, क्या बात कर लूंगा मैं? तो न्यू को या तो जीजा की पेपर देना आई थी। पर लाग रही है, मेरे ते बात कर। माँ, भतेरी हो रही है, इब कोन्या सुनूं, अपनी औकात में रह ले। देख ले, फिर मैंने कही थी ना तेरे ते, तन्ने कोनी मानी मेरी। ओ, हो जाओ चुप, आड़े गाल कट्ठी हो जाएगी। तो सुन तो रहे, गाल आला ना भी तो बेरा लागा कि बहू ने क्यूकर रख लाग रही है यार। हाँ, बहू ने कुकर रखना, गाल आले नू भी देखेंगे कि ये इनके घर के बहू सै, के सै, के ले आए, चल बता रहा है। तेरा तो बेरा ही होगा, अक किसी है तू। हाँ, मेरा आई हूं ना। एक बात बताऊं, कितने पूरी गाल में कोई नू कहणिया कोनी पाओगा कि इसकी आवाज भी कभी हमने बाहर सुनी है। ए माँ। तो मेरे रुक्के रोले हो रहे हैं। तो बोले ना, ये संस्कार सुनता, सुनता, सुनता। संस्कार देख रहे, माँ क्यों देख रहा, किसे मेरी ना बोला, बता दी है। तू भी ना बोल माँ, बहुत होगी है। हाथ नीचे कर। और तू भी आई है बड़ी। बोल रही तू। क्या पढ़ना हुआ है? निकम्मे तेरे शर्म कोनी आती, तेरी रांड नू बोलण लाग री सै सामी। या माँ है, डायन है या, जो अपना बेटा जिंदा खड़ा है, उसका आगे अपनी बहू ने रांड बोलण लाग रही है। भगवान, तू आस्ते बोल ले एक बार। हाँ, मैं डायन सूं, बेरा ना तू सै। जिस घर में आते उस दिन के कड़ा होण लाग रही सै। अर दाऊ कही थी, मन्ने तो समझाया था। तू समझा जिब ना, मानणी तो सही कोनी माँ की। और ले इस बार की 36 एक और। माँ, तू एक ने कोनी टिकण देंदी, दूसरी वाली का के करूंगा मैं? अरे, इस बार की तो 36 लाके खड़ी कर दूंगी। ये बात ये तो एक के मैंने लिए ये। हाँ, ले आऊंगी। क्यों बिना काम ना इनका जुलूस देखण लाग री है। तेरी बस लिकड़ जाएगी बिना काम ना, और तू तेरी फ्रेंड आ रही ना, उनका धोरै रुक जा। और हाँ, मेरी कसम है, अगर तेरे माँ बाप आगे कुछ भी कही ना, कुछ ना बताइए, आड़ै मैं अपना आप देख लूंगी। और तू सुन ले कान खोल के, जब तक मैं उल्टी आऊं ना, अपनी माँ ने समझा लिए किस तरह रहणा है अर किस तरह ना रहणा है। कड़ा दिमाग खराब करके धर दिया, के काम करण जाऊं थी और वो भी भूल गई। ढंग तै किमे काम नहीं करण देती। दिमाग की दही बना दी। बैंक में जाना है, चल मैं तू जा। याद दूं फिर तैं। ना, याद क्यां तै दुआवै, गोदी में भर के छोड़ दिया इसने जाके। बेशर्म कड़े का। ए माँ, कदे तो डट जाया कर, 24 घंटे से तान्ने दे जाओ है। हमने लव मैरिज कर ली तो इसका मतलब तू कर, मारना हो रही है हमने। शाबाश बेटा, तू तो असल गुलाम हो रह्या सै। वो कहवै है ना रांड का गुलाम, वो चरित्र दिखाण लाग रह्या सै तू अपणे। तो माँ इसकी बाण आई थी, दो चार दिन रह जावा, के भी दिक्कत आओ थी उसमें, नू बता। किस तरीका ते रहणा आई थी, मन्नै सारा बेरा है। अर छोड़ इन बातां नै, मन्नै नू बता, साल तो ऊपर हो गया तेरे ब्याह नै, किमे खुशखबरी द्योगे कि नहीं द्योगे? हैं? तन्नै आपणी खुशी ते ब्याह ते कर लिया, चल छोड़, वा खुशी तन्नै मेरे ते छीन ली, पर या खुशी तो दे दे कम से कम। तो खुशखबरी में नौकरी लाग जाण दे, वा खुशखबरी तो से। ओ, इतना तो भोळा कोन्या तू, जो मैं कहन लग री हूँ तेरे समझ में ना आवे। मतलब? रे नौकरी वाली खुशी की कोनी कहंदी, किमे पोता पोती मेरे ते बी दे दियो जो मैं खुश हो जाऊँ ना, खिला लियूँ। तो माँ, साल डेढ़ साल सारा है ब्याह ने, हो जाएंगे बाळक भी। और जो तू न्यू क्लेश करी गई तो मन्नै ढंग लागे है, बाळक ना हो तो ही अच्छा है। अच्छा, इब तू सिखाओगा मन्नै कौन सी अच्छी बात है, कौन सी कोन्या है। अरे बात सुन ले मेरी, तेरे तो पाछा ब्याह होया था ना, उनके भी बाळक हो लिए। अरे मन्नै तो नू लागे सा बांझ सा, इसका बाळक होवे ही कोन्या। अरे डट जा भगवान, डट जा। किमे धीर धर ले, जमाना दूसरी टाइप को से। हो लिया तेरा टाइप अर तेरा हाँ, जमाना, जमाना। तेरे धोरे राख। तेरा धोरा राख, किमे इज्जत करवा ले, क्यों अपणी शान देण लागी अपणे हाथी। इज्जत तो मेरी उतरण लाग रही से, उतरवा के लियूँ। और दम उतर जागी, तू और काम ऐसा करने आली। हाँ, काम इसे करूँ सूं मैं, उस बहू ने देखी कोन्या। अरे काल तो मेरे धोरे बैठा नू बात करा था, मन्ने लाग्या से छोरा बदल ग्या। अरे आज तू बहू ने कोनी बोले से, कौण सी मन्ने गलत कह दी, बा जींस ऊपर पहर के जावा थी। परला परना ताई सुने से। तो सुणेगी, आज ते पहला कदे सुणी है, पर ये जिस दिन ते ये बन्नो आई है ना, अरे पाने पाने की बात करे, मन्ने तो नू लागा पूरा गाम ने सुणा है। सुना उस दिन की तन्ना मन्ने धक्का मारी काढेगी। तू नू राखेगी तो मन्ने भी छेती मेरी जात। अरे बाबू, कित्ते कोनी काढे या, थारी सेवा करना रे दिन रात, क्यों काढेगी थमने? तेरी माँ का तो भेजा में कोनी बड़ रही है। बड़ रही से, मेरे तो भेजा में किमे, साउल की क्यों कावड़ लागे तमने? और ऊंची बोल थोड़ी सी, और और ऊंची बोल। पे लगा दूं। मेरी बात सुन ले कान खोल के, तेरे तो बता दी ना मने। बेशरम लुगाई। मन्नै पोता पोती चाहिए तो चाहिए। मन्नै इस बात का मतलब कोन्या, साल होया है, डेढ़ साल होया है। पोता पोती। आई समझ में? मेरी सुनो ना, पोता पोती तने तो चाहिए। मैं भी कह दियूँ और मेरी माँ भी कह दे, पोतो पोती हमने ना चाहिए। तेरे 10 साल पाछे होयो है यो छोरो। रहन दे तू। निशानी ना बने, बड़ा शाना ना बने, तै भी बताऊं तने। तो माँ तामी तो क्यों कहण लाग रहे हो? ये बोलो, बेतुकी बात करने लाग रही है। मने चाहिए तो चाहिए। पहला ना तमने कदे ऊंची आवाज में भी बात कोन्या करी, और आज थारा लहजा ए बदल रहा है। कोई बात ना। तेरे हिसाब ते करूँ सूं मैं, तेरो लहजो मैं घणो बदल दे सूं। दिखा दियूँगी। जिब इज्जत के झंडे नू लहरावेंगे ना, जिब बेरा लागेगा तमने। माँ, न्यू बता, बाबू तेरे के ऊंची आवाज में बात करण लग गया, बहू करण लगी, मैं करण लग गया, तो इसका मतलब तेरे में कमी है कोई? हाँ, लक्षण माड़ा। कमी मेरे में ही से, मेरे तो लक्षण माड़े अपणे आप से। थारे आच्छे है ना। तने धीरे धीरे कौन कही, मैं कहूं प्रेम तो बोलिया कर। थारे अच्छे है ना, थारे धोरे राखो। अर जो मैंने बात कही ना, कान में बिठा लिए साल दाऊं। ए माँ, बिठा ली, मैं तो कान में। से दिक्कत आपका शान बुलाओ से। अरे बाबू, बैठ जा, तू तो शांति पकड़ ले। ये शांति पकड़ ले, आडी बोली किन बोलने। मैं इसने समझा समझा छिक लियो। वा प्रेम तो बोल रही है, कई बार देख ली, और या उसको सीन ना बोल रही। रहण दे बाबू, कुआं तो उस बड़ो हो जा, कुआं उस बड़ो हो जा। बता, इब ते पहला इतनी जबान चाले से, यो रविंद्र किसे काम का कोन्या, नू कोन्या भी किमे समझा दे, हाँ कि ना, ना। आज ते पहला कदे जोर ते बोलदी भी ना सुनी होगी मेरे ते। अर इब तो गाल आली भी नू पूछन लागी है, के हो रया है, क्यों जोर जोर ते बोल्या करे? भाभी। हाँ देवर। के बात है, एकली ए बड़बड़ करी जा है। के करूं, आदत हो रही सा इब तो। अर घर कानी ना आंदी आजकाल, के बात है, मुंह हालत कोन्या डटी जा है। काम इसे कर राखे छोरे ने, मुंह ए लकोऊंगी और के करूं। अर आजकाल तो या रिवाज चाल रही है, सब लव मैरिज करके ल्याव हैं। अर नू बता, मैं तो मीठा मुंह करण आया हूँ, थामने तो क्यांए में कही कोनी है ना, घर ने कोई, वाए बात से, रसम ना करया होगा तो दो लाडू आए। हाँ, मार ले ताने, बेरा था मन्ने तेरा तो। अर मैं यही सोचूं थी, ब्याह ने देख ले, इतना टाइम हो लिया, आया क्यां ते कोन्या? वो तो सब ते पहला आया करे है, पर मन्ने के बेरा असली ताने मारण आवेगा। एक बात बता मन्ने, क्यां का मुंह मीठा कराऊं? मुंह मीठा तो जिब कराऊं ना, जिब मेरी मर्जी ते ब्याह होया हो, मेरी पसंद की बहू हो। अरे रविंद्र का तने बेरा ही से, इब तने भी आके कह दी, के बस आजकल तो रिवाज सा चल रहा है, रिवाज चल रहा है, तो उसने यो ही काम करया से। अर क्यां की बहू से, उसने कोई पहरण ओढण का बेरा ना, कोई बोलण का तरीका बेरा ना, कुकर बोलणा कुकर नी, मैं तो तंग पा ली। भाभी, मैं तो नू जाणा मखा अच्छी सेवा हो है, मखा आच्छे पां बोचे है, अच्छा सिर दबावे तेरा। अर काम दिखे सारा करती होगी, आजकाल की पढ़ी लिखी हाँ। याही तो बात से, पढ़ी लिखी से। ये रविंद्र ने बेरा ने के देख्या इसमें? एक दाना ढंग का कोन्या इसके भीतर ने। नू ही तो खुल्ली बोले है, नू ही बे कुंकनिये पहर ले है, इतना ऊंचा ऊंचा कुड़ता अर भीड़ी भीड़ी पजामी। वाए बात से, फिर तो ना हंसी आओ, जब पाद दे दे, वो पाद भी बाहर ना निकड़े। भाभी, इसी इसी ड्रेस पहरे है, जब्बे तो मेरे बरगा के खरी होई रहे है, हैं, सारा दिन जी सा लाग्या रहे है। सही है, इसे बात खातर तो मैं मना करूं सूं। अर एक बात बताऊं तन्नै, मैं तो इसने काढण हो रही सूं। तंग पा ली मैं तो इसते, मेरा जी तो इसा करे है ना, इसते पहला काढ दियूँ उसने। किसके फोन आओ से? बस, ये भी आओ हैं। बताण की बात ना होया करे सारी। ठीक से, ना बताण की हो तो। इब तो मने कोई राह बता दे, जो मैं इसने इस घर ते खंदा दियूँ। राह? हाँ। तेरा देवर कद काम आओगा? ले, काढ़ण आळी, ले मिनट में कढ़वा दियूँ मैं। मिनट में कढ़वा दे? और के? रहण दे, किमे करण धरण का भी सा, या बोलण बोलण का सा खाली? तन्नै बेरा नी, तेरे देवर का रिकॉर्ड किसा है? जिस गाल में तो लिकड़ा है ना, उन ते किवाड़ बंद कर ले है नई नई बहोड़िया। म्हारे तो एक ओ बंद करण आळी लग गी ना मन्नै, ऊपर ते नू देखेगी और कौण सा जा रह्या है। सुने, तेरे देवर की कर छूट तू, या तो 10 दिन में बाट ते भाजती भूंडी लागेगी। पक्की से ने? पक्की बात से। फिर बाट किसकी देखा है? कर दे अपनी कार्रवाई शुरू। तो ल्या मंगवा फेर, एक कप चा मंगवा, के हम पाणी मंगवा, देख। इबे मंगवाया, देख। सुनीता! हाँ माँ। ए, पहले तो नू कर, पाणी ल्या दे पीण खातर, फिर दो कप चाय बना दे। इब लेके आओगी, देखूं कितनी बार तारा दूं। अर मन्ने नू तो देख ली, दो चार बार बाहर जांदी। जींस अर टॉप एक नंबर के पहरे है। तन्ने टॉप के लागदे होंगे, मन्ना कोन्या लागदे। मन्ने तो एक फुट्टी आंख ना सुहांदी। ले, माँ चढ़ाए रखी थी मन्ने तो। चाह चढ़ा राखी थी के? कौन हो तू? मन देता तो। छोड़। अरे, के बात होगी? उठ खड़ा हो। के करन लाग रही से यो? बात के होगी? इसका कप पकड़ने का तरीका देखा? के तरीका देख्या? कपे तो पकड़े से इसने। के तरीका है यो? के तरीका है? और सा कौन तू? सुनीता, अरे के करन लाग रही है? इब तो मन्ने पाठ सिखाओ थी के घर आए कि नोई फूट रही के, हैं? क्या तो फूट रही तेरी, दिखती कोन्या? अरे भाभी, या बहू कोनी, या तो तैया है। अर सुणे, मेरी बात सुन, मैंने सारी बात सुनी थी। के चाहवा तू? तू के जो चाहवा है ना, तूने सोचा है कि और तरीके और है, उसी हूँ, उसी ना लगा दिए कती। ठीक से? अपना खो दूंगी धरती पर तै। सुणे, जब समुद्र में आना है ना, तो मगरमच्छ तै बैर करी पार ना पड़्या करे। और लिकड़ ले आड़े तै। तन्ने मेरे थप्पड़ मारा ना, इसका नतीजा तने मिल जाएगा। या बात समझ ले। आंगली नहीं, आंगली ने तोड़ के धर दूंगी। अच्छा भाभी, इब ती तो तू काढ़णा चाहो थी। अर सुण, इब तो मेरी इज्जत बेइज्जती पे बात आगी। भाभी, इसने मेरे ऊपर हाथ उठाया है ना, नतीजे भुगतणे पड़ेंगे। लिकड़ ले बे, मुंह के देखा है? और दोबारा इस घर में बड़ ना दिए, पां काट दूंगी। ठीक करे बेटा, तने इसके गेल जो भी करा, इसे लायक से यो। के बोलन लाग रही माँ? ठीक। दिमाग ठीक है तेरा? ना कदे आलू उड़ गया, एक आधी पत्ती पुत्ती तेरी। तो ठीक तू भी है। तो माँ मिला लाग रही थी। तो मैंने क्या किया? माँ मिला दी, मैंने तो देखा ही कोनी। कितनी गिरेगी माँ, नू दे रे, कितनी गिरेगी? मन्ना सारी बात सुनी हड़े। अर यो आया ना, जब भी मन्ना चाह चढ़ा दी थी, मन्ना बेरा था इस बात का। तू क्या चाहवा है? जिसे मैं जमा गिरी हुई हूँ। बेटा, जिसे तू सोच्चा है ना, उसा किमे कोन्या, मन्ने देख्या ही कोन्या यो इसने जो हरकत करी। बाकी तने जो करया ना, देख्या कोन्या, पर सलाह तो तन्ने ई दी थी ना अक जा। इतने गंदे संस्कार कोनी माँ मेरे, ठीक है? हाँ, मैं मानू हूँ हमारे पे गलती हुई है दोनुआं पे, हमने बाहर शादी करी है, इसका मतलब यो कोन्या कि कती गिरी हुई हूँ मैं, अर मेरे में कोई संस्कार नाम की कोई चीजें कोन्या। पर इब बस माँ, पाणी सर तै ऊपर जा लिया, सारी बात बर्दाश्त कर सकू थी, पर यो नहीं। अपने घर में अपनी इज्जत लुटाण पर तुल रही थी माँ, शर्म नाम की चीज खो दी सारी तने। हैं? कि अर किसी माँ है तू, किसी माँ है, मन्ने नू बता दे। आज आण दे तेरे बेटे ने, के तो माँ इस घर में तू ही रहवेगी या हम ही रहवांगे। पर कोई बात कोनी, हमने क्यों रहना इस घर में? यो घर तो थारा है ना, और थमने काढ़ दांगे तो बुरी तो मैं ही बणी ना, तो इसका मतलब मैं ही छोड़ के चली जाऊंगी माँ इस घर ने। किसी बात करण लाग रही से, किसे ने कोन जाणा इस घर तै। ना तो मैं कित्ते जाऊं, ना तमने कित्ते जाणा। बस जो मेरी ख्वाहिश है ना, वा पूरी कर देओ। अरे ब्याह आले ताने तो मने सुण लिए, पर ये ताने कोनी सुणे जाणा पोते पोती आले। मने या तो एक पोता दे देओ या पोती दे देओ, मैं उसे में खुश हूँ। के हाथ में ले रही हूँ माँ, जो गोदी में दे दूंगी? हाथ में ले रही है ना ले रही, इस बात ता मन्ना कोई मतलब कोन्या। मन्ना कह दी ना, मन्ना मेरा घर का वारिस चाहिए, चाहे पोती हो चाहे पोता हो, उस ता मन्ना कोई मतलब कोनी। तो इब्बा हमने कोनी करणा माँ, इब्बा आपणा काम संभालना हमने। अच्छा, इसका मतलब तो दाल में किमे काला से। ना माँ, इसी कोई बात ना है जो तू सोचण लाग री है, पर बस नू है, हम आपने पैरां पर खड़े हो जां दोनूं। हो लिए बस पैरां पर खड़े। बता दी ना तेरे तै, अर मन्नै तो नू लाग्गा है, तू बालक जाम्मे कोनी सकदी, तू बांझ से। के बोलने लाग रही है माँ? थोड़ा बहुत तो सोच ले, इतनी भी ना गिरे। सोच समझ के बोलन लाग रही हूँ। आई तेरा समझ में, मन्ने बता दी ना, क्यों कोन्या जाम सकते तम? देख लिए मन्ने, ये बहाने हुआ हैं, ये बहाने बहाने करते 5-6 साल निकल जाए हैं, पाछे बेरा लागे अक ये तो बांझ थी, इसके बालक होंदे ही कोन्या। होगी बकवास? बकवास इसमें के है, साची कह दे तो नू कह, के होगी बकवास। अगन होके काम कर ले। ले बता, ये नू कहवे हमने बालक करने ही कोन्या। अर मन्ना बेरा से, ये तो सिर्फ बहाने होया करा हैं, असलियत तो बाद में बेरा लाग्या करा है। पर मन्ना भी संतोष कह दिया है, जितने तक बालक की हाँ नहीं भरेंगे, उतने तक मैं के इसने जीण दूंगी। ले संतोष, ये तो पानी घणा सिर तै ऊपर जा लिया। इब तो जो करणा है, मन्नै करणा पड़ेगा सारा किमे। वो रविंद्र आवे, उसते पहला पहला इसने घर तै काढ़ दूं। ना रहवेगा बांस, ना बजेगी बांसुरी। इसी के भरोसे रही तो मेरे तो घर की वंश बेल ना चालनी है कोन्या। अर इस बांझ का करूंगी भी के? बहुत बर्दाश्त कर ली है, इब तो टपा ही दे इसने। सुनीता, ए सुनीता, कहना के था, नू कर, अपना बैग तैयार कर, अर चालदी बन उरे तै। बैग तैयार कर, चालती बन, के कहन लाग रही माँ? ठीक कहन लाग री हूँ, जो तने सुणी है वाई। अपने घर चली जा, मन्नै जरूरत कोन्या तेरी। घर में भाज के कोन्या बड़ी मैं, ब्याह करके फिर आई। फिर ब्याह करके आई से तो म्हारी मर्जी ते कोन था ना, तन्ना आपणी मर्जी ते करया था। इब मन्ने इस घर में तू कोन्या सुहांदी। नू कर, माँ, किसी बात करे, मैं कित जाऊंगी? बैग संभाला है ना, तो ठीक से, नहीं तो नू ही चली जा, मन्ने कोई ठेका कोन्या तेरा। मैं कित्ते कोन जाऊं माँ। तू के? यो बहम तो ना दिमाग ता काढ़ देओ। अच्छा? अपनी इज्जत करवाणी है ना, थारा हाथ में है। नू देख ल्यो इब, अर मैं कुछ कह द्यूं, इसते पहले अपन चुपे रहो। कहने की नौबत कोन्या पड़ा ना, कहवेगी जिब ना जिब इस घर में तू रहवेगी। चाल। मैं कित्ते कोन जाऊं माँ। ये बता, लोगां ने तमाशा दिखाने की माँ? के करन लाग रही है भागवान? क्यों उस बहू का धक्का मारा से? ने खड़ी हो। के करन लाग रही हूँ? हाँ। ठीक करूँ हूँ। ठीक करे से? हाँ। के ठीक करे से? या इस घर में मने एक तर लाख तक कोना चाहिए। अच्छा। हाँ। डट जा, बसे बसे घर ने ना। बस। बस, बस, घणी नहीं। चुपचाप बैठ ले उरे ने। आज तक मैं तेरी ही सुणदी आई सू। अर तने कही ना उसे ढाल चाल्ली हूँ, पर इब नहीं। इब मेरा हो रहे बर्दाश्त ता बाहर। बता दी ना थार ता। जो थारा एक, दो दो तीन बेटे थोड़ी ना, एक ही तो बेटा। हाँ। आराम से, लेकिन कोण सेवा पाणी करेगा? एक है ना, जिब्बे कहन लाग रही सू, दूसरी ब्याह ल्याऊंगी। ए, तेरी बांझ का करूं के मैं, जिब औलाद ही ना होवेगी तो? माँ, मैं बांझ कोन्या, थार ते कितनी बार कह दी, कोई बात कोनी, हम काम कर ले, आपणा काम सेट हो जाएगा तो बालक तो होंदे रहवेंगे। ये दुनियादारी देखी है मन्नै, ये धोले आ रहे सिर में, घामड़े में कोन्या हो रे, उम्र ले रखी सा किमे, जिब्बे होए सा, अर सारी समझू मैं, आई समझ में? अरे भाषण ना दे मेरे ता, आगे ना हो ले। चुपचाप बैठे रहो, तम बीच में नी बोल जाओगे। माँ। चल। भाई बलवान है। आजा, बैठ जा। अरे भाई, तमने सारे नूं इब्बे आणा था के? घर कोन्या थारे? भाई रामपाल, भाभी, के रोळा मचा राख्या घर में? हाँ, तो वो सुण ले, जिब बेरा लाग गया तो, या मन्ने कोन्या चाहिए, इसने काढूं घर तै। क्यां तै कोनी चाहिए, इसा के हो गया? या बांझ सै बांझ, उस वजह तै कोन्या चाहिए मन्ने। बलवान, रामपाल। देख ले। हाँ भाभी, थोड़ी मोटी शर्म कर ले। बांझ सै तो इसका बस की बात सै या? हाँ, आई समझ उतरे। मेरे छोरे ने और ब्याह के ले आऊंगी। रामपाल। अपणा आप तै ब्याह करके ही आ लिए। रामपाल, उघाड़ उघाड़नो पड़ो भाई, थी तेरे मेरे दोनों बीच में बात। क्या उघाड़ उघाड़ेगा? इस तो जगह ना क्या उघाड़ोगे तम? ये तो बहाने हो है, हमें बालक चांदे कोन्या, नू कोन्या, नू कोन्या, है? भाभी, बता दे रामपाल। ठीक बोलण लाग रही हूँ, ये पंचायती अपणा घरां जाके करिए, मेरे घरां नी। तो एक बार बात तो सुण ले। भाभी, नू सोच ले, तेरे गेल्यां बण रही हो तो के बणे? मेरे गेल्यां क्यां तै बण ले? हट्टा कट्टा 6 फुट का जवान छोरा रहा मेरा गाबरू। तेरे गेल्यां तो बहुत साल पहली बण ली। अरे भाभी, तू के बोलण लागी है? मेरे गेल्यां बण ली? हाँ। के बोले सै रामपाल? सोच समझ के बोल ले। सोच समझ के बोल ले, तने बतावां के इब्बे? अपणा दोयां बीच में फिर उघाड़ के उघड़वाओ। भाभी, मैं बताणा कोनी चाहूँ था। अभी आज तक या बात मेरे अर बलवान के बीच में थी, अर आज मन्ने लगा है, या बात बताणी पड़ेगी। बात सुण ले रामपाल, यो सै म्हारा घर का मैटर। जो भी बात बताणी हो ना, अपणा भाई तै बतांदा रहिए। मन्नै इतना टाइम कोनी अक थारी फालतू की बकवास सुणूं मैं। भाभी, मन्ने लागे तू न्यू कोनी माने, मन्ने आज सारी सच्चाई बताणी पड़ेगी। अरे बलवान, रुक जा भाई। बाबू, के बात है, बताण दो ना, के बात है? इसा के यो पहाड़ तोड़ेगा? इसकी वही बात रहेगी, बहू ने नू ताने ना मारे, नू ना करे ने। भोंक दे, के भोंकणा चाहो सै? भाई बलवान, बतेरी हो ली है। रामपाल, ढका ढका डोल रहण दे, ना उघाड़। बलवान, मैं इस बहुड़िया पे अत्याचार देखदा बहुत दिन होगे। अरे भाभी, थोड़ी मोटी शर्म आणी चाहिए तने। बालक तो तेरे भी कोनी होया था। अर मेरी ताई ने तेरे पे जुल्म करे थे कदे? रामपाल, डट ज्या। मान ले, तेरी ताई आगे बालक कोनी होए थे। इब देख्या, लड़कोड़ छोरो रह्या सै मेरा। बाद में तो होया सै, जाम्या सै। हाँ, हाँ। डट जा। तेरी नजरां का स्यामी हो रहा सै। पर भाभी, वो तेरा बालक कोनी। भाभी, तू इसे ऊंचे ऊंचे बोल बोल ना रही। तेरे तो मरेड़ा बालक पैदा होया था, अर यो बलवान उसने माटी देण जा था, अर उसे टाइम पर मैं मिल गया रास्ता में। अर यो रविंद्र सै ने, उसे दिन होया था, बलवान ने दिवा के ल्याया था अनाथ आश्रम में तै। अनाथ आश्रम में तै? जाणे के कहण लाग रह्या यो? इसने कह दे ना झूठ सै, ये सच कोन्या। भगवान। रविंद्र, मन्ने अपणी कोख तै जन्म दिया, मेरा बेटा सै वो। हकीकत या साच सै, झूठ कोनी। हम तो इतना ही, मेरे दोनों भाइयां बीच में बात थी, तीसरे धुर पुगाई कोनी। माँ, संभालो अपणा आप ने। जरूरी ना कि आपने थारा बेटा जन्म ना दिया, पर है तो थारा ही बेटा ना। ये तो थारा ही बेटा कुहावेगा ना। अर माँ, नू ना सोचियो, अगर इब हमने सच्चाई का बेरा लाग गया तो हम थमने दुख रावांगे। माँ बाबू हमारे, सेवा पाणी खूब करांगे थारी। ना सुनीता, ये झूठ बोले है। रविंद्र मेरा बेटा है, मन्ने अपणी कोख तै जन्म दिया है। बेटा है। भगवान, झूठ कोनी बोला, या बात बताण खातर तै मन्नै मजबूर कर दियो। अर देख बहू कितनी संस्कार इनमें भी बालक बात आ रहा है। इब तो थारा ही बेटा है ना, इब दूसरा का थोड़ी ना कुहावेगा। सै तो म्हारा। पालन पोषण तो माँ ने ही करया है, इतना बड़ा, पढ़ाया लिखाया है। बेटी, अपणे च्यारां तै बाहर बात नहीं जाणी चाहिए। ना बाबू, उसने भी नी बेरो पाटणा चाहिए रविंद्र ने। उसके तो अपणी इस माँ ने माफ कर दिए। अरे, मैं खुद बांझ होते हुए भी तेरे तै इतने ताने मारे, इतने बोल बोले। अरे, दूसरां की तो देखी जा, मैं एक लुगाई होके, एक माँ होके, एक लुगाई का दर्द कोनी समझ सकी ना। माँ, मैं भी थारे तै एक खुशखबरी बताणा चाहूँ थी। के बेटा? कि थम भी दादी बणने वाली हो। सच में? तो बाद मन्ने आख्यां में आंसू नी दिखणे चाहिए। अर नू ना सोचियो, अक हम दूसरे बेटा है, बहू है, ना। ये एंड बैंड चीज आणी नी चाहिए माँ। थारा ही बेटा है, थारी कोख तै ही पैदा हो रहा है, ठीक है? सुणो के, देख, कोई बात कोन्या, पर रविंद्र ने इस बात का बेरा नी लागणा चाहिए के मन्ने आपणी कोख तै जन्म कोनी दे राख्या। मेरा बेटा मेरे तै दूर ना करियो तम। ना, ना भाभी। लागण दियो के? 23-24 साल को, भाभी, इतना भेद लागण दियो के, बाप ने दो इतने साल हो गए, आज तक कोई भनक लागी सै? आज भाभी तने मजबूर कर दिया, जो हमने बताणी पड़ी। माँ, अर भाभी कोई बात कोनी। अभी बेरा ना लगा। हाँ। ठीक है? थारा अर म्हारा बीच में, चलो, रह्वेगी बात। ए सुनीता। खुशी का मौका सै भाभी, रोना धोना छोड़ो। अर बढ़िया सी मिठाई मंगा ले भाई बलवान। एक बात और। मिठाई मंगाओ। देख, दुनिया में नू कह्या करे है, सासू होया करे है, पर मैं आज तै तने सासू माँ बण के दिखाऊंगी। ठीक है माँ। चलो, बहुत अच्छी बात। सारे गिले शिकवे दूर हो गए। हाँ। ठीक सै, चल बलवान। मिठाई के, अपणा हाथ तै देसी घी का हलवा बणा के ल्याऊं सूं, तम बैठो। बैठ बलवान। चल बलवान, बढ़िया हो गया यो काम। रामपाल, बढ़िया तो होग्या। हर घर में रोज रहे। लुगाई।